I bambo. Niu thiudi bamme. Agibo jeng gasu ten maha mi ma chiujiu-e. Thank you de, thaikum gu Christmas theme haise chiujiu, tasibo Christmas chiujiu rangkhaibo nai nchamjiu thainai paniabo chiujiu, aliu gu program haisi di nchuan gu tendon haisi di wijiu loi kiulude. Sai thainai aliu gu ladpui tasibo Christmas chiujiu raokhai bamme. Tasibo kakengna ga, chamai kakengna ga wangchap khailujiu di dinkhai mide. Sai aliuniu Bible ga di kakengna ga katasibo ngaode. Iniu naliu khasiangmai ngao tang mabosui, si tang mabosui, tasibo khat i thoi wang sura maniu khat ngao lenne. Mathiu hua dinkhai ni-e. Thaikum tasibo Christmas jeng gasu niu ma, aliu gu stage haisi di tasibo tajiniu donkhai bamme. Haidi katasibo khatde. Sai paniabo. I kalu chaniu phuijiu bambo-e. Tuhoi aliu gu Christmas gu chairman nai secretary kaga tao bamme. Ngu namphi, ja? Ngu phi khat, banana gu phi khat nchuan gasu ga dungkhai lujiu. Hai-e, chiudi din makge. I phui bambo-e, magi bang ha ba min makha-e. Sijin di kam gulo si makge, phoidi wang panai kaki gan tao bamme. Haidi katasibo khatde, chiudi mai ni-e. Thank you de, raithubo ga Rapiu Tingwang tu dijiu thank you-e, palamra niudi tu phuini sira wang phuikhai di sui-e, photo di lukhai di sui-e, taji di donkhai bamme, ngungsi di bamme. Dimi kum raithubo ga Rapiu Tingwang tu dijiu thank you-e, palamra thainai, lonria tachat nia gu Christmas ga di, akumbo tingmibo, chiura ma kumbo Christmas program ga di, bui makbo, suan thubo, wakhatna di kamsi kamakbo pui atu di tu chiujiu, thainai haiga aram gu pastor khatdi deacons mai, di program committee mai niu chiujiu malum muijiu atu di khaijiu bamme. I wakhatna di kamsi makge, chiudi kakheng thiubo nai jaojiu thainai haiga wangchap khaijiu bamme. Naliu lungchun ky gasu niu di aleng di kakheng thiukhai bamlo chiubo si madu pad khai-e. Sai, i haiga wanglujiu mathiuna i adao khai suibo maksara, i agu personality thiuma iniu azai alira mai kumjiu ha ha si makbo-e, mainiu atu wangpao tang siak maha then ira pao makbo jeng leng mathiuniu si bamrabo-e. Chiubo jeng gasu i haiga changi leng kiulujiu chamai kakengna kha, katingmai tudi kanamai tudi daotang makjiu kabammai di kakengna kha bamme. Chiudi tuhoi i haiga chabo nai nchamjiu mathiuna tu agu side lamsu niu di salam pikhai lenne. Nkiuna jiu akikhun, haiga akikhun apao anai maksai achi kinamai mathiuna aruangjiu bamdia mibo apui apiu achi singnamai khatdi agu phumling, wilam agu Samjiram ga agu phumling chiujiu kabambo aliu mathiu paliuniu di tu haiga i tadbo-e. Sai aleng kakheng thiukhailo chiudi mawan ga paliu gu regards pikhaijiu akikhun gu maling khatdi wilam ke gu phumling, Samjiram Baptist phumling, aliu gu Liangmai phumling gasu mathiuna tu salam pikhai lenne. I haise maningjiu bamme, disi ralo i ndiram khoniu din ralo thoira i Namtiram pui thiu mira. Sai aram khoniu din rama chiudi i ji maning maning i aram Namtiram khoniu din mine chiusira si makge, nangniu din bam makhuan i dinniu din bambo ji i chiu. Ngao pri ribo, si pri ribo, chiubo ji i chiu bam bamme. I niu aram Namtiram khoniu din mine chiusira niu ngao pri si pri kam mirabo-e. Sijeng gasu iniu din suibo ladga dinkhai lujiu ngao pri si pri makjiu kalung ga di wanglujiu maningjiu maningtao lenjiu maksai kakhanbo chiura ma sichiu lenra leng chiujiu iniu din kasuibo ladga din mi tane chiubo si raithubo ga agu kasuan gu di paopad khai lende. Sai, aliu gu scripture kenpuiniu di wijiu chiujiu pabam scripture bam haisi di kenkiu khai mide. Karaibo nai gasu chiujiu Christmas gu theme haise ga raokhaibo nai ncham tasibo Christmas chiujiu haibo lamga di kawibo kakengna kha dinkiu khai mide. Nkiuna jiu sibo welcome service nchun gasu pagu pagu paleng paleng theme pikhaijiu chiujiu wijiu dinkiu khai mide. Thai nchun atu dintao khailo chiujiu aleng di theme pikhai-e. Tingwang nuanmaitu kam kali khai-e chiubo lamga dinkhailo chiujiu khaibam kum, pawan thengrama dunrama i ga chabam di i di sitang si makge. Theng sira theng mine, dun sira dun de, chiujiu haibo lam gasu, haibo ladpui gasu aliu kengkhat kengnia haisidi aliu phui machang khai khe, chiubo dinpad khaibo-e. I karaiboga chiujiu Isaiah, Bible kabam mai hina niu phuidi sui. Isaiah riacharuk khat, chalad riang khat ga chiujiu kin khaine. Isaiah padum riacharuk khat, chalad riang khat ga. Rankhai ra kawi champao chiujiu raokhaibo me papiriga. Dithubo Rapiu siniu pagu hiupuina atu piphui khai bi-e. Lunglakmai khuga kawicham phungwangjiu, magenthiu chariumaitu wikhaira, kabangkyga bammaitu phutkhai raleng, paniu atu kadalujiu nangwangbo-e. Isaiah padum 61 gu 1 ga chiujiu raokhaibo me. Haichiujiu I kakengna khat chiujiu dinkiu kam mibo-e. Christmas chiusira chiujiu machang, same story chiura mine. Achiujiu takum machang, takum kahao gasu chiujiu, pagu ngamkam tam tam ten thiujiu chiujiu kaloibo wanga. Agunjiu kabambo nai cham Christmas maksira Bible gasu chara cham haise machambo chiujiu kinglen kinglenjiu bambo-e, chiudi Tingwang ladkeng haisira kingbi wibi bi-e chiubo kum. Thainai iniu aleng haibo lad bamga, haibo Bible passage pikhaijiu, haibo lad bamgasu nang kadenlo chiujiu pikhaibo nai cham. Iniu pakiuboga ditu, iniu dinne, I khatdi kaden suan makge, chiudi pakiubogasu aleng kakengna kha luptaobo di bamme. Iniu sijiu, maksira danai I maningtao bamkhai-e. Aliugu speaker raithubo pikiu dinne. Speakers mai haisidi katilu mai, maksai chiu mai miang khailujiu bamme, chiujiu raokhai bamme. I chiujiu sitang makbo-e, I haisira kati tadjiu Bible college di ira kiukhai suan makge, naliuniu malum muijiu khai bamme, chiudi nangniugu luniga, chiuma nangniugu makumboga, nangniugu expectation gadi din ngam makbo di sui-e, chiubo si karaiboga haisidi dinkhaibo-e. Sai poinadi aliu makhiam thiukiu masuangga Tingwang khuga pumtan khengkhe. Wahina riga pampao thiujiu kabambo aliu Piu Tingwang Jehovah, nang tudi jathuon kiu-e. Arapiu nagu lungsabo haisira aliu pariak chak bam tudi changam lakge. Thainai chawan madui gadi aliu nabang maidung haibo bamga wang aruang khailujiu, aliu chunwijiu agunjiu kabambo nai thainai, nchun haisidi Rapiu nagu masanbo ladkeng gasu aliu kengkhat kengnia ga, iniudi aliu phui ncham raleng chiujiu wang aruang khaibo nai cham nabang kasuanbo pui I chap khaijiu bamme, nang malin thiujiu Rapiu nang chalungsa khaijiu, atu majang khailo, aki khailo. Iniu kaden masuangdi wingkiujiu dinpad phapad ngamlu ralengdi, nagu ningting pumtan di pikhai khelo. Di sira nang makjiu wang khaijiu bambo apui apiu achi singnamai. Paliu lungchun gadi Rapiu nang pao khaijiu, kachu khaijiu, nangniu katikhai san bilo, chiujiu. Tuhoi wan katheng kadun haise Rapiu nabenga pingut khaide. Jesu Khrista jeng gasu kheng-e. Amen. Haichiujiu, Christmas haichiujiu wang milo, chiusira danai di dinkhai mibo-e, chiudi Jesu Khrista lungwang makhabo suang gasu, Genesis gasu haojiu, chiujiu, David kaikikga rankhaibo piu wangne maksira Messiah, anointed thiukhai mibo, thoikhai mibo piu haise wangrabo-e, pa haise chawang thiujiu, chawang thiu raleng wangrabo-e, chiujiu, masuangna, takum 700 sang masuangna niu chiujiu, dinkhai mibo ladbam tathuibo, chiurama, chiubo jeng gasu, aliu Christian mai hinaniu, kadihpiriga I haise Christian mai-e chiu mai hinaniu. Chamai kengna kha, sibo gasu niudi doctrine tam tam maji pad mine, chiudi chamai kakengna kha niu, December 25 haise mathiu naniu manitjiu, chunwijiu, maksira Jesu lungwangbo-e chiujiu, sibo naimikpui 25 haise dak kakpad khailujiu, mathiu niu changi bambo haise-e. Sai, Iniu namai khuga maksira schools kumbo maksira katam tambo namai khuga tadbo wanga iniu paliutu maniu niu-e. Khatdi maniubo ronna makjiu thainai, aliu mathiu niu sijiu bambo-e chiudi, takhumpui, ja, khonpui, sima, takhumpui haise karaiboga, kating kana suan makge mathiu niu marengbo, marengbo, khaoring chiurama maksira insects, ja, situse mathiu niudi makhinbo, maksira kamarengbo ngaokhai gap chiubo wanga mai di niani bam lakge chiubo I malumme. Takhumpui tu ngao gap chiubo agiu gam chiubo ma, maksira makhinbo khat bamme. Chiudi sibo takhumpui haise lung lungkhangbo wanga, pawan khat pa kalipadboga dechiulo. Kating kanamai mathiu si makge. Chunsajiu kabammai niudi, sibo takhumpui kalu karaiboga, mathiu nana marengjiu, chiu ma, makhinjiu kabambo pui haise, tapengpui, chiu butterfly, mahui padbo wanga, mathiu naniu situ ji, Dechiu ralo, karaiga makhinjiu kabambo ha, difference, tamsin pamibo ji, tapengpui ngaobo, mathiuniu chengring madi ngao-e. Chunsajiu kabambo wan-ga, hasiamai niu dinne, chunsajiu kabambo wan, tapengpui wang wakhat gan taokhaibo wan-ga, pagu pagiak kawibo, chiura ma, maksai palun kawibo gasu, maichun kamkimbo, maksai maichun kamring ngakhaibo di, asijiu kakengna khadao-e, chiu i namai kudi haiji dintat, tatjiu bambo-e. Sai thainai aleng text pikhaibo kalu, Luke gasu aliu phuilude, Luke ga chiujiu, Luke chapter 2 gu verse 1 gasu 20 katang, chiujiu aliu thainai chun phuicham kiu raleng kamkhe. I pakhiangna rakin bam lakmine, chiudi tu ken kasuisuiga chiujiu ken khaijiu kiu tamine. Luke gu 2 gu chalad riang 1 gasu 20 katang, chiujiu thainai chun phuicham ra kamkhe. Haibo wan-ga si i pabam lakmine, chiudi niu pastor niudi sisan lubo-e. Sibo wan-ga haise, dechiulo, dechiu bamniulo, chiusira, karaibo wan-ga, Philistines mai chiura ma, paliu haise Rome mai hangga achiujiu lungjiu bamniubo si aliu ngao-e. Rome maidung hangga lungjiu, Rome sipaimai maksai Rome maidung niu tenbo maksai thiubo ngamkam hangga achiujiu Israelite mai dison makge chiujiu lung bamniubo si aliu ngao-e. Sai raithubo Rome magu wangdi chiura ma sise, sina maksai in charge pikhaibo aliu Luke 2 gu 1, khatdi 1 gasu 3 katang phuisira aliu siga ngao-e. Rome mai gu wangdi raithubo in charge pikhaibo Augustus chiudi raokhaijiu bamme, pa haise raithubo thiujiu bamniu-e. Sibo wan-ga dechiu paliujiu lunglo chiusira, chara Tingwang chiubo si paliu simakjiu, paliu ramga maksai paliu diga dithubo tu haise paliu niu chakhuang thiujiu, achiujiu lung bamniu-e. Sai sibo hangga Israel mainiu ditu makdi Philistines maidung siniu simai hangga paliu gu control hangga chiura ma chiujiu lung bamniubo si aliu ngao-e. Sibo wan-ga verse 1, chalad riang 1 gasu 3 katang aliu pakiu sira ngaone, siga dechiu ngaolo chiusira, wangdi thiubambo Augustus haisiniu dechiu milo, pa haisiniu order pipadde, paliutu kam raleng maksai kam sulo chiubo si paliu khuga pipadbo si aliu ngao-e. Sijin delo chiusira, census aliuniu ga dinsira census karaobo chiune, mairiak raobo, chia, chamai haichiujiu bamme, maipuimai maksara maipiumai chiubo se, sibo wan-ga raithubo thiujiu census, mairiak raobo hai, rao raleng chiujiu order haise wangdi Augustus niu pipadbo haise aliu ngao-e. Siga paliu mairiak raobo ga si dechiu raolo chiusira pabam pabam paniu tuhoi lungbambo khaiga rao raleng chiu makge. Chiudi pao-peh ramga tadlujiu, nda paliu pao-peh lungkhai mibo lungwangbo ramga tadlujiu paliu zan raokhai raleng maksara paliu riak raokhai raleng achiujiu sibo order si padbo aliu ngao-e. Sibo wan-ga i kalu dinmibo kumjiu Israel mai maksara Jews mai haisira, paliu haise Rome hangga lungbo jeng gasu, Rome mai gu ngamkam kawiboga maksai Rome sipai kumbo ra paliu tura luson makge. Chiutadi Rome maidungniu sichiu rabo-e, haichiu rabo-e chiuboga haise paliu wadi mari ngamlu lakge chiu-e. Sibo wan-ga sibo Rome maidungniu maksara Rome gu wangdi khangkhatniu tadlujiu napao napeh ramga naliu riak rao sulo chiubo wan-ga aliuniu haiga ngaobo haise verse 1 to 3 ngaobo haise paliu mathiuna tadpadlujiu papao papeh ramga chiujiu diubidi nabidi tadlujiu tadsude, tadmibo si aliu ngao-e. Siga panam panam juanjiu lungret ret chiujiu lungbam tadi, sibo order pikhaibo saisuijiu iniu kalu dinmibo kum paliu haise chakhuang thiujiu chiujiu kabambo piu jeng gasu dinpad mibo kum panam panam juanjiu tadlujiu paliu riak raobo haise aliu ngao-e. Sai siga kiulenjiu chalad riang 4 nai 5 ga aliuniu de ngaolenlo chiusira, sibo wan-ga Dana aliu kin lu mine, Liuchang chiujiu kabambo Mary. Haisi nde chiu bamniulo chiusira, pa haisi ngena phunglujiu, nde panai mana ralo simakge chiudi pawan najiu chiujiu pa hai bamniu wase aliu verse 4 khatdi 5 ga ngao-e. Siga pakina raleng chiujiu ting mazadungniu kiu dinkhai mibo Joseph. Panai haisi ditu nde chiu milo, aliu siga nde ngaolo chiusira. Sibo order pabo jeng gasu panai pao-peh ram juan raleng chiujiu panai haisi tadpad sude. Panai haisi debo namga maksira diram tad ralo chiusira. Masuang najiu raithuboga, kahaoboga siniu prophets maidung dinjiu kawangbo kum, David kaikik ga maksira Israel mai khuga chawang lungwang rabo-e chiubo nai pawan gapga sibo wan-ga aliu simak gapjiu maksira tasibo chiurama, dinkhai mibo gapjiu, wakhatnadi tompaibo chiu mi makjiu, dinkhai mibo gapjiu katasibo Mary, Liuchangpui haisiniu chiujiu ngena lung rabo wan na wangjiu, achiujiu panai niu ditu, panai si karaiga Nazareth ga chiujiu bamniubo ngao-e. Nazareth ga bamni-e, chiudi panai pao-peh ram David, panai haise, panai riangrui haise, Joseph niudi David gu riangrui thiujiu bamniubo jeng gasu, panai pao-peh ram juan raleng chiujiu Bethlehem ga haise tadpad mibo se aliu siga ngao-e. Sai Liuchang Mary haisiniu namai, maksira mipoi point kiu rabo haise aliu thiu sijiu ma, special kathiubo, special kathiubo chiujiu pa bamniu haise. Khatdi masuang najiu Tingwang niu ladriat thiukhai mibo, promise thiukhai mibo, nuan mai leng jeng gasu maksai nuan maidungtu kam kali khai leng lungwang rabo-e, khatdi kalu i Isaiah ga kinkhai mibo kumjiu, lunglakmai khuga kawicham phungwang raleng, khatdi magenthiu chariumaitu wikhai raleng, kabangkyga bammaitu phutkhai raleng, pa sichiujiu, haisira masuangjiu dinkhai mibo lad bamme, Isaiah niu dinkhai mibo haise wangtang raleng, tathui khai raleng chiujiu, khatdi nuan maidungtu kam kali khai raleng chiujiu, masuangna dinkhai bam kum sibo ladra haise pi tathui khai raleng chiujiu wang wang mibo se aliu ngao-e. Sai siga kiu lenjiu chalad riang 6 nai 7, verse 6 and 7 ga aliu nde ngaolo chiusira. Panai haise, tuhoi, Mary haise papum rijiu chariujiu, Joseph panai mazang lujiu, ira study thiujiu, achiu khaibo, chiu khaira chiu khai makge, chiudi iniu map ga ngaobo haise Nazareth khatdi Bethlehem haise diuchang diu mibo i ngao-e. Jeng hachiujiu travel tadbo-e chiubora i di sikhai lu makge, chiudi iniu map phuikhaiboga Nazareth haise Galilee ga bamniu-e. Sai Bethlehem sira Judea ram ga bamdi-e. Sibo i distance phuikhaiboga diuchang diu mibo i ngao-e. Chiubam chiudi aliu sijiu menda karai masuang ra gari wasi kum ha-e. Panai haise, Mary haise papum rijiu chariujiu chiujiu tadtad mi bam talakge chiubo si iniu malum-e. Sai, 6 nai 7, verse 6 nai 7 ngaobo ji. Achiujiu chamai kakeng nakha panai ronna makbam di sinakge, palamra order paliuniu chakhuang thiujiu bambo, paliugu chawang dithubo chiura mine. Sina siniu tadsulo chiu dinkhaibo wan-ga panai ronna lakge. Chamai kakeng nakhaniu param param maksai papao pape ram juanjiu tad mibo, tad mi bam talakge. Sibo wan-ga dechiu milo aliu 6 nai 7 ngaobo ji. Liuchang chiujiu bam Mary haise pagu mana rabo wan haise wangtang mibo aliu ngao-e. Sai pabam hajiu paniu wanglujiu stable, matom kiga chiura masiga haise wanglujiu ni Jesu Khrista tu lungkhaijiu khaoring kuangga ngena tu majikhai bambo se aliu verse 6 ganiu 7 katang ngao-e. Haiga Jesu Khrista haise dechiulo, pa haise nda masuang gasu chawang kadibo wang rabo-e, pa haisiniu chawang riga chawang thiujiu maksira nuanmaidungtu rankhai raleng paniu wang rabo-e chiubo si aliu masuang ngao sijiu Bible ga nda masuang gasu dinkhaijiu bamme. Chamai Israel mainiudi agun bam talakge. Palamra paliu haise mai gu control hangga Rome mainiu sichiulo chiubo wan-ga sichiu, chalad lengtu buanglo chiubo wan-ga buang, tadlo chiubo wan-ga tadbo wan-ga paliu lai sang chiura ma paliu haise fed up mani mi bam rabo-e sibo tu, chiubo wan-ga Bible ga dinkhai manai machamjiu, Israel mai kaiky gasu, maksai David kiriang gasu, chawang lungwang rabo-e chiubo se paliuniu agun jiu kabam, maidi bambo sui-e. Sitang lu makge, chiudi bambo sui-e. Chiubo wan-ga, Jesu Khrista haise dega mana wanglo, most humblest, manuan thubo chiura maksai simple kathiubo bamga, chiujiu khaoring kuangga, maksai matomkyga lungwangbo haise aliu ngao-e. Chalad lengtu, Jesu Khrista haise kalek lungwi piu kyga lungwang milo, dechiu khaisulo? Chamai kakengna sibo wan-ga di, mai khatnadi tu meng sitang lu mak bam lubo-e. Palamra kalek lungwi kyga lungkhai mine, chiusira, i kum kasuanmai, i kum lungsamaira i dechiu meng ralo? Chamai kawimainiu miang phui mirabo-e. Chiubamdi aliu haiga ngaobo se, Jesu Khrista haise manuan thubo, mathiuna, kalek lungwibo leng nang makge, lungsabo leng nang makge. Chiubamdi chamai hina leng lungwang khaibo se aliu ngao-e. Danaidi din mide, Tingwang haisira, Jesu Khrista haisira Tingwang, Tingwang niu ngena thiujiu lungwangbo-e chiubo-e. Chalad lengtu, danai din di chiu-e, chamai kakengna khatniura, I haise Tingwang de, I haise Jesu de chiujiu, tenjiu chamai niu Tingwang de kammai di kakeng kha male. Chiubam tadi, aliu Bible ngao bam haisira, Jesu Khrista haisiniu chamai lun thiujiu wangbo se aliu ngao-e. Sikum gapjiu, aliu verse 8 nai 9 ga aliu phuikiu lasar sigan de ngaolo. Sibo wan-ga Jesu Khrista haise lungwang khailubo saiga dechiu milo. Manuan thubo bamga, lung kawimai, lung kasamai suan makge, mathiuna leng, mathiuna si chang raleng chiujiu lungwang lubo saiga. Verse 8 nai 9 ga aliu ngaobo se, Jehudi, Jewish maigu, mily khonmai, chiu shepherd, paliutu haise dechiulo, paliu haise kulun chuan di din mide, third class chiura ma, first class, second class chiu bamga third class mai chiura ma. Sikumbo mai haise mengjiu ting agibo wan-ga, miria khomjiu chiujiu, nchun ditu siga jijiu paliu, chiujiu khonjiu kabambo wan, khonjiu kabambo maidung dechiu milo. Paliu nchun paliugu miria tu chiujiu phuijiu kabambo wan-ga maza siniu kiulujiu, Tingwang gu kendibo, maksai Tingwang gu pabiu kabenbo siniu kiulujiu thaokhailujiu paliu khuga thaoben khaide chiubo se aliu ngao-e. Verse 9 ga, achiujiu raokhai bamme. RAPIU gu maza khatniu paliutu lenkhaijiu, RAPIU maken siniu paliutu thaoben khaide, siga paliu pingsui mide chiu-e. Siga paliu pingsui mide, je. Ping mibo paliu haise, dekambo sira Tingwang gu pakendibo, chiuma, maksai pabiu kabenbo siniu benkhaibo wan-ga paliu haise ping mine, chiujiu haiga raokhai bamme. Chiudi sibo kapingbo siniu ndepad milo, chiubo se aliu phui leng khe. Verse 10 to 12. 10 nai 10, 11, 12 siga raokhai bambo se, tinggen gu maza siniu paliu khuga paokhaide. Paliuniu dechiu pao milo, kalu aliu gu scripture puniu wijiu dinkiu khai mide. Siga paliuniu kawibo, good news. Tinggen namsu paliuniu champao kawibo thinlujiu kiu dinkhaibo se aliu ngaode, I papad khai lene. Verse 10 ga chiujiu bamme. Siga maza siniu paliu khuga din-e, pingtulo, Iniu naliu leng kawibo champao phung wangbo-e. Haisi mai hina leng chunwi mathabo gu-e. Thainai David namdiga naliu leng rankhaipiu Khrista tu manakhai bamme. Haisiniu naliu leng madan thiurabo-e. Naliuniu ngena situ phailep niu majiu lujiu khaoring kuangga majikhai bambo daosune, chiujiu. Haibo ladkeng haise maza wangkiu lujiu, sibo mily khonmai khuga dinkhai mibo se aliu ngao-e. Karaiboga paliu pingjiu bamniubo-e, chiubam tadi haibo ladkeng chiukhai gap chiubo wan-ga sundei chiu milo. Paliuniu agunjiu kabambo, nda tingkum haise, Jesu Khrista lungwang khabo tingkum kaisinia masuangga niu dinkhai mibo se agunjiu kabambo wan-ga, sibo ladkeng dinkhai mibo, karaiga nping sui mide chiujiu raokhai bamme, pingjiu kabambo se, tuhoira, it turn into their joy. Paliu khuga matha mide, maksira, paliu chun matha mide, paliu chun matha mibo se aliu ngao-e. Haiga maza siniu ndebo ladkeng dinkhailo chiubo se I dinkhai ni-e. Thainai David namdiga naliu leng rankhaipiu Khrista chiu-e. Rankhaipiu, nge poina thiujiu lungwang-e. Thainai naliu leng ngena lungkhai bamme chiujiu maza niu din makge chiudi rankhaipiu Khrista chiu-e. Haiga nikamni maza niu rankhaipiu chiulo chiusira, thainai aliu kadihpiriga lungwangboga, mai khatnadi, I nuan tien makge, I nuan ha-e, chiumai ha-e, chiujiu Bible niudi masansiakjiu, Rome 3 gu 23 khatdi 6 gu, sichiujiu raokhaijiu bamme. Si kumgapjiu, Tingwang haise, mazaniu, wibo mily khuammaitu dechiu din milo, rankhaipiu Khrista chiu-e, detu rankhai ralo, maksara degaran, wibo mily khuammaitu tu dinbo jeng gasu, oh, paliu third class ga kabambo jeng gasu, first class, sibo si kam ha mira ma, chiu makge. Chiudi thainai rankhaipiu chiu bamsi, nangleng, aleng, maksara natu, atu rankhai raleng, nagu nuan gasu, agu nuan gasu, rankhai raleng, maksara kam kali khai raleng wang bamme, chiubo si. Paliu sibo lad machangjiu maza siniu, haichiujiu mily khuammai khuga, dinkhai mibo si aliu ngao-e. Si ronang makjiu, Khrista, chiusira, aliu Isaiah 9, Isaiah chakiu gu 6 gadi ngao-e. Khatdi katam-tambo bamga Daniel khuga ma, katam-tambo aliu ngao-e. Siga Khrista chiusira, thoikhai mibo piu chiu ma, anointed one, ja. Thoikhai mibo piu chiura ma, maksara Messiah chiubo lamga dinjiu bamme. Rankhaipiu Khrista, natu atu, nagu nuan gasu, agu nuan gasu, rankhai raleng. Maksara, sibo piu haise wang-e, chiujiu raokhai-e. Aliu Liangmai Bible gara raokhai tanglu, poina tam mibo bamme, chiudi English gu version ga pakiu sira, Lord, chiubo din ngao lenne. Lord, chiusira, ruler over all. Pakhiangna gu, dechiu ralo. Rule kathiubo, ja, pampao kathiubo, pakhiangna gu pampao kathiubo, chiubo haise maza siniu haibo Savior se, rankhaipiu chiude Khrista, khatdi Lord, chiubo haibo ladkeng sum haise maza niu, chiujiu wangkiujiu paliu khuga dinkhaide. Sikumgapjiu I kalu Isaiah ria 61 ga dinkhai mibo kumjiu, lunglakmai khuga kawicham phungwangjiu, khatdi magenthiu chariumaitu wikhaira, kabangkyga bammaitu phutkhai raleng, paniu atu kadalujiu langwangbo-e, chiujiu. Masuangnajiu dinkhai mibo kum, thainai nang I kabangkyga bambo chiu makge, chiudi aliu nuan bang thiujiu kabammaidi kakengna kha bamme. Thainai, chamai kakengna khaniu, chunwijiu Christmas chiubo haise chamai katam-tam maileng, pamakum tam-tamjiudi bambo sui-e. Chamai kakengna khara, achiujiu, oh, Christmas haisira Jesu aleng lungwangjiu atu rankhaibo piu haise lungwangbo nai, namikpui thiujiu, paliu chunwijiu kabammaidi kakengna kha bambo sui-e. Sai I kumbo kasuanmai kumbo mai lengra, oh, ira apui piutu daode, akichi kinamai pabam pabam tam-tamga lungkhai mijiu bam tadi Christmas chiubo wan ronna-e aliu wang aruangbo chiubo. Chiujiu I kumjiu kasuanbo mai kabammaira chiujiu lukhai bambo di sui-e. Chiudi thainai, aliu sichiujiu lukhai bamme dasai, I di suan makjiu sichiujiu lukhai bamme dasai, sichiubo makge. Chakhuang changi thiubo Christmas chiubo haise, aliu wang aruang lujiu, chunwijiu, apao-apeh tu daojiu, sichiubo ronnang makge. Sai tiuwibo, sakwibo, tiubo, sakbo ronnang makge. Khatdi, apui-apiu ram tadjiu, maksara luisan thiujiu mathabo sibo ronnang makge. Chiudi para thiujiu rankhaipiu kawangbo, natu atu, chami jaiga tadkhai mirabo malin, rankhai raleng kawangbo ye chiulujiu, sibo chunwat jilu lujiu, aliu mathiuna chunwi sira. Paramba sisan, aliu chunwi sanjiu lungbam rabo-e chiubo si malumme. Sai, pangamkam haisira, Tingwang ngamkam haisira, aliuniu maningbo suang ditu, aliuniu makumbo suang ditu, didiang-e. Khatdi, dikamlo chiusira aliu ngao-e. Chiu Tingwang hai chamaina lun thiujiu, poina gasu chiujiu lungwangboga, dikhai miboga, di tenkhai mibo lo. Aliu danai danai di kakeng khat chiukhai mine, pa haisira nuan chiubora ha-e. Chiubam tadi delo aliu Hebrew mai gu chakiu 9 gu 22 ga raokhai mibo si I mathiuna leng kenkhaine. Hebrew chakiu 9 gu 22 ga chiujiu raokhaijiu bamme. Palingjiu tacheng tajai saisuijiu wahina si tajai siniu kam masan khai-e. Sichiujiu tajai si runkhai bisai nuan hina si kuakkhai mibo-e. Aliu chamaina hai nuan pum thiubo jeng gasu maksara kadihpiriga lungwangjiu mathiuna kating kana tuhoi pon kiuga chiubo napoi niudi mathiuna nuan chiubo haise bam mibo-e. Tingwang niu sise masan siak lujiu, o, haimaidung haise I alun kumjiu dammi sui damkhai bi-e chiudi mathiuna chami jai tad mirabo-e chiubo si pa sigapjiu paniu di chiukhai milo, panahpiu pumlibo tu langkhaijiu ngena thiujiu Tingwang niu, ngena thiujiu lungwang lujiu, nuan khatdi hajiu tasibo ngamkam kakengna khat paniu dikhangjiu, mahui khangjiu tenkhangbo aliu ngao-e. Pa haise nuan chiubo khatnadi ha-e, chiubam tadi, lungkhangbo wan-ga katasibo kakengna, miktienmai tu ngao khaide, kasaimai tu pi ringsu khaide, maksara katam tambo miracles, katasibo haise katam tambo tenkhaibo nai chamjiu, kaloibo wan-ga paniu dechiu khai milo. Nang i nuanbo mai, nuanmai thiubo jeng gasu, khatdi tuhoi Hebrew gu chakiu gu makai nia ga raokhai mibo kum, pa haisiniu pazai pipad khaijiu, maksara pazai lungkiu khaijiu, natu atu rankhai bibo haise aliu mathiuna si-e, aliu mathiuna ngaolude. Sai, Tingwang Jesu Khrista haisiniu, nang gu nuan gu, maksara agu anuan gu, nanuan gu price rama, khatnadi kamaobo kahabo piu, maji kambo piu haisiniu, nang malin thiujiu, amalin thiujiu, chariujiu khengkhai mibo, maksai pazai lungkiu khai mibo haise, aliu maning masuangdi, maksara, aliuniu maning masuangdi tu, paniu tenkhaibo haise ditiangjiu paniu tenkhai, tenthiu khai bibo aliu ngao sijiu bamme. Pa haise dechiulo, karaiboga Rom, Israel mainiu Rom mai hangga kabambo wan-ga, didaosuniu haibo wangdi khugasu aliu tadpad ralo chiujiu paliuniu agunjiu bamniu-e. Chiudi Jesu Khrista wangbo haise dechiulo, simai khugasu niu padbora nthakhubo-e, malan khat leng nang-e, chiudi Jesu Khrista niu di tenkhai mibo lo, aliuniu tingtheng jeng ringrabo leng, ringrabo leng jeng gasu paniu paringting kadkhai mi-e. Sai, aliu phuikiu leng khe, verse 13 to 14 ga, siga ndi raokhai bamlo chiusira, wibo maza siniu wangkiu lujiu sibo mily khommai tu dinbo, din loiga chiubo wan-ga, 13 khatdi 14 ga ngaobo haise, achiujiu a multitude kakengna, karaira maza khatniu kiu din bambo sui-e, chiujiu kakengna kha maza kiu lujiu paliuniu chunwijiu dechiu khai milo. Luke nia gu 13 aga chiu, simakdakjiu tinggen maza rifen kengsui wanglujiu, sibo maza situ maluanglujiu Tingwang tu thuonjiu chalui thiusude. Ku kachangbo tinggen lam Tingwang kendi bamlo, kadihpiriga paniu pachun kimmai khuga agi-manai bamlo chiujiu, maza kakengna kha kiu lujiu paliu chunwijiu chalui thiubose aliu ngao-e. Sai, sibo wan-ga tinggen kadihpiri runang makjiu, maksai Israel maidung runang makjiu, maksara mily khommaidung runang makjiu, tinggen mai hinaniudi chunwijiu mathajiu bammibo si aliu ngao-e. Khatdi Salariang kariu niu khatdi kariu saroga aliu ngao leng majin di chiulo. Sibo wan-ga mily khommai si paliu ruanggasu khe tadjiu meng phuikhe chiu bambo sui-e, paliu haise Bethlehem. Sibo maza niu dinkhaibo bamga haise paliu tadsude. Wangbo wan-ga paliuniu nde ngaolo, paliuniu papui Mary khatdi Joseph siga nepoina Jesu Khrista tu haise khaoring kuang ga maji khaibo mo haise paliuniu ngao-e. Khatdi 17 nai 18 ga raohai bambo si, sibo wan-ga karaiga paliu pingsui maza niu kiu wan paliu pingbo si aliu ngao-e. Chiudi sibo wan-ga verse 17 nai 18 ga ngaobo si, with joy, paliu chun mathajiu, maksai paliu chun ringajiu, sibo mily khommaidung haisiniu, maza niu dinkhaibo ladkeng haise paliu khuga, maksara Mary nai Joseph khuga dinkhaibo wan-ga, Mary haisiniu dechiu milo verse 19 ga, Mary niu haidung pakhiangna hai maningjiu khatdi makumjiu bamme chiubo si aliu ngao-e. Sai, kanamthubo verse 20 ga dechiu aliu ngaolo. Siga paliu mily khommaidung niu wang adaolude, wang adaolubo sai paliu tadpadlende, paliu haise, mily khommaidung si maza niu dinkhaibo kumjiu paliuniu ngaolubo khatdi chiulubo donniu Tingwang tu thuonjiu khatdi chalui thiujiu malan wang mide chiubo si aliu verse 20 ga ngaode. Thainai aliu gu theme haisidi tasibo Christmas chiujiu raokhaijiu bamme. Aliu mun chang aliu mun o thaikum gu theme maksai thaikum gu ladpui haise tasibo Christmas chiubo ronna tami tukhe. Chiudi nang gu ringting ga, nalungchun ga maksai alungchun ga tasi chang-e, Tingwang niu aleng sichiu khaibi chang-e chiubo si aliu lutao lujiu malan leng kamkhe. Sai sironna makjiu Tingwang haise thainai lungwang khaibo haise, Christian mai leng chiujiu, oh, da, Jesu haise paliu Rawang-e sigasu, maksara tadmi wang wan-ga Isaiah niu ma hai niu ma dinkhai mibo si pi tathui khai leng wangbo-e, sibo ronna makge, chiudi wang khaibo nai machamjiu, tathui khaibo nai machamjiu, nagu, agu, maksara, nagu pa, nagu nuan, agu nuan, kam kali khai raleng wangbo nai cham, thainai aliu Chamai kengna khatniura lukhai lujiu, oh, thainai Jesu Khrista haise alungga bamjiu, maksai agu nuan kam kali khaibo piu-e, atu nuan gasu jupad khai bibo piu-e, chiujiu lukhai bammai di kakengna kha bambo sui-e. Kakengna khatniura, i kumjiu, maksara saokum bidi, lukhai tang makjiu, sikhai tang makjiu, Christmas chiubo haise, oh, chunwibo ronna, mathabo ronna, chiujiu lukhaijiu bammai di bamme sai thainai. Aliu si masan lu raleng, palungchun palungchun niudi aliu kakheng thiujiu, oh, thainai haise atu rankhai raleng. I sichiujiu ndanai danai tien bambo gasu i tien tami raleng. I siganiu kali pad raleng, chiubose aliu makum khai lan lujiu, maning khai lujiu, aliu siji kali leng kamkhe. Aliuniu Christmas haitu chakhuang chani thiubo gu, maksai, maniabo ronna makjiu, aliugu ringtingga mawangpao Pichiu ra maika mangiu gu niaga raokhaibo kumjiu, aliugu mawangpao thiukhai raleng, aliu lungchun sing gasu Jesu Khrista tu Mary niu lukhaibo kumjiu, lukhai lu, aliu riga mawangpao thiupi thiukhai bam raleng. Jesu Khrista haisiniu pi nalungchun ga, alungchun ga, naringting ga, aringting ga pi mawangpao thiukhai raleng, chiujiu aliu kakheng thiujiu thiu bamkhe. Sai, aliu sijiu bamme, aliu haiga Christian thiujiu kabambo hai pawan khat runang-e. Aliu saikiubo nai, tinggen di wangbo nai, tingtheng jeng aliu chunwi mathajiu, Jesu saisuijiu, Tingwang saisuijiu aliu lungbam mirabo-e. Sijeng gasu pawan khat runa-e, aliu kadihpiri lungkhaibo wan-ga, nalungchun sing gasu nalung pipad khaijiu Jesu tu lukhai mi-e chiusira, nachunwijiu mathajiu tinggen lam chiujiu bam mirabo si mazajiu-e. Nang i maning khai madai khe, kadihpiri ga pawan khat naga lungbo wan-ga, lungwi leng ranang matanjiu maksira, delo, chaki kawibo raleng, maksai singkhiu raleng jeng, singkhiu raleng rana matanbo ra pageng khat di ha-e. Chiu bamde aliu Tingwang tu aliu lungchun sing gasu lukhai lujiu, o pa haisiniu agu kamaobo, agu nuan gasu kam kali khai bibo-e chiujiu, wakhat nadi ha bam tadi aliu lungchun gasiniu aliu lukhaijiu bam mine chiusira. Kaloibo nai, chunwijiu mathajiu aliu, karaibo ga mazadung siniu kiu lujiu, paliu chunwijiu chalui thiujiu khanglai mibo kum aliu di sichiujiu lungrabo-e. Sai, aliu tinggen tad rabo haisira, nangniu kawi ngam kamkhaibo ronang makge, maksira, maitu wa pipad khaibo ronang makge, maitu macha khaibo ronang makge. Chiudi, i aga chara cham khat dinkhai ni-e. Thaikum October hiuga, Jalukie ga akidungmai chiuramne, apao singnamai khatdi chiujiu akinamai ruangga, apiu ting Simeon paniu couple seminar khaibambo wan-ga aliugu resource person leng chiujiu couple seminar panao kina, panao kina tu mazang wanglo seminar bamra leng paniu rangkhaibo wan-ga. Achiujiu akidungmai di tu, akidungmai chamai kengbo-e. Nangniu samjiura Jalukie khang mi sira, azan dinkhai bidi chiujiu bazar di dao phang phang mirabo-e akimai chamai kengbo-e. Chiudi ariak kam sibo chiubo, maksira wa kasibo chiura ha-e. Chiudi chamai ra kengjiu bamme. Chiubo wan-ga apiu tingniu di palung thiujiu akidungmaidung tu chiujiu couple seminar, panao kina, panao kina chiujiu seminar bamra leng resource person ne, Jalukie ga tuhoi lungwi thubo chiuramne, chara tu di sijiu tampao tampe mine tukum ria tachat. Sichiu khang mi bamrabo-e, panao kina khangnia haise, panai tu resource person ne ku khaijiu wang-e siga, sina pengniu kadinbo, achiujiu, i niu chiu khuga di dinkhaine chiu-e, sina pengniu din-e. Nai khat haise tampe khang khat tingmine chiu-e, sibo pe haise pakhuga wang-e chiu-e, tingsa phai phai bambo wan-ga, tingsa matan makjiu tingsa phai phai bambo wan-ga, sina pe haise pakhuga pawang-e chiu-e, pawangga sina pe pa, huina pe, resource person thiubam pe haisiniu phalujiu, hei, nangniu kamjiu tingsa phai phai bamne sichiu bamjiulo, nkhuang kiune chiujiu patu pad adaobo wan-ga, huina pe haise palung chariujiu pawang-e chiu-e, chiuga ntao kiulo chiubo wan, panai ntao kiujiu na pengniu, ntu wakhat maniu ra bamme chiujiu paniu din-e chiu-e, chiuga ndelo chiujiu pa cha taliu padjiu panai thi ntao ncham bambo wan-ga na pengniu chiu din-e chiu-e. I haise tuhoira tingdi tingwang mine, tampe wang mine. Chiudi alung kachariubo khat bamme chiujiu paniu din-e chiu-e. Siga wibo resource person thiubo peniu din-e, detu nang nalung chariu bamjiulo. Nang tuhoira nata nanamai maksira pakhiangna bamdarai, nangniu kam nalung chariu bamjiulo chiubo wan-ga, makge i thainai i maningtao, akhuga wakhat maningtaobo nai cham, maningtaojiu i pamupui bamme chiu-e sina pese, amupui tu iniu-e, i saikiu sira tinggen tad matad maralo chiujiu paniu maniu-e chiu-e sibo pe siniu. Chiubo wan-ga, i sichiu amupui tu maniu bide amupui niu, nangdi sa, idi sa, nangdi tinggen tadla, idi tinggen tadlakge chiujiu patu dinkhai-e chiu-e. Bap tama. Pamupui tu paniu sichiu dinbo wan-ga, i saikiu sira tinggen tad matad lalo chiujiu papuibo pui niu tampe niu maniubo pamupui niu, idi sa, nangdi sa, nangdi tinggen tadla, idi tinggen tadlakge chiujiu pamupui niu din